Yan wass ɣ ussan-an, idda Buṭrus d Yuḥenna s tgemmi n Ṛebbi, ɣ tassaɛt n tẓallit, tga tassaɛt tis kraṭṭ n tdggwat. Illa ɣin yan urgaz kucmen-as iḍarren, zɣ lliɣ ilul. Iggawr ɣ tama n imi n tgemmi n Ṛebbi, lli mmi ttinin imi ifulkin. Ar t-id-ittasin mddn ass f wass, bac a itḍalab willi kcmnin s tgemmi n Ṛebbi. Ntta lliɣ iẓra Buṭrus d Yuḥenna rad kcmen, iḍalb-tn ad-as fkn kra. Smaqqln gis, yini-as Buṭrus: Mnad ginɣ. Ar gisn ittmnad ukucam, iɣal izd rad-as fkn kra. Yini-as Buṭrus: Ur dari nnqqurt wala urɣ, walaynni mayd dari illan rad ak-t-fkɣ. S ism n Yasuɛ Lmasiḥ gu Nnaṣira, nkr tftut. Yamẓ-as Buṭrus ɣ ufus afasiy, issnkr-t-id. Ɣakudan wrrin dusn iḍarren-ns d iɣcfan-ns. Yakwi ibidd f iḍarren-ns iftu. Ikcm did-sn s tgemmi n Ṛebbi, ar ifttu ar ittakwi, ar ittalɣ Ṛebbi. Ẓrn-t mddn lli llanin ɣin, ar ifttu ar ittalɣ Ṛebbi. Akzn-t issann is iga anḍalab lli ittgawarn ɣ dar imi ifulkin. Iḍr-asn lɛjb kullutn, ggammin ad fhmn mad as ijran. Ẓrn-t sul yumẓ ɣ Buṭrus d Yuḥenna, azzln kullu s illi ɣ llan, ɣ ulḥni lli mmi ttinin alḥni n Sulayman, ar bahra ttɛjjabn. Lliɣ-tn iẓra Buṭrus, yini-asn: Wa irgazn n ayt Ṛebbi, max aylliɣ a ttɛjjabm ɣ mayad? Max a ginɣ tsmuqqulm? Is tɣalm izd s tḥkimt-nɣ ula s ufulki-nɣ a s njjujji argaz-ad, aylliɣ a ifttu f iḍarrn-ns? Rad awn-iniɣ: Ṛebbi n Ibrahim d Isḥaq d Yeɛqub, Ṛebbi n imzwura-nɣ, isbayn-d lmajd n uxeddam-ns Yasuɛ ɣ ass-ad. Ddḥim-t-in kwnni i lmut, trgmm-t ɣ lgddam n Baylaṭus, waxxa ira nttan ad as-irẓm. Tluḥm-n s umẓlay n Ṛebbi lli iɛmmṛn s ufulki-ns, tḍalbm ad awn-d-irẓm i yan inqqan. Tnɣam ɣwalli yakkan tudrt, imma Ṛebbi issnkr-t-id zɣ lmut. Nga nkwnni inagan f mayan, nẓra-t. Hati s ism n Yasuɛ a s-iwrri ijji ɣwad tẓram, tissanm-t. Acku f ssibt n ma numn s Yasuɛ a f idus ɣ lgddam nnun kullukn. Imma ɣilad ay aytma, ssnɣ ɣaylli tskrm kwnni d inmɣurn nnun, tskrm-t acku ur tssinem ma iga. Walaynni ɣmkan a s-issufa Ṛebbi maylli inna f imi n lanbiyya kullutn, imla-yasn mamnk a d-iqqan Lmasiḥ a irfufn. Mayad a f rad awn-iniɣ: Flat kullu ma tskarm ixcn, twrrim-d s Ṛebbi a fllawn isitti ddnub nnun, ifk-awn ussan n lbaraka zɣ dars, yazn-awn-d daɣ Yasuɛ lli iẓli a ig Lmasiḥ nnun. Acku iqqan-t-id a iqqama ɣ ignna ard iruḥ uzmz lli ɣ ra iskr Ṛebbi kraygat kra zɣ ljdid, ɣmklli inna f imi n imẓlayn-ns lanbiyya n zman. Acku inna Musa: Ṛebbi siditun rad awn-d-ifk yan zɣ aytmatun, a ig nnabi zund nkki, sflidat s kullu mad awn-ittini. Wanna ur issflidn s wawal n nnabi-yan, s ityattin zɣ ayt Ṛebbi a itthlk. Hati ussan-ad a f sawln kullu lanbiyya lli dar awal n Ṛebbi, zɣ Samuwil wala kullu willi as ggranin. Acku kwnni a ra iṭṭaf maylli f nnan lanbiyya, twrtm lɛahd lli iskr Ṛebbi d imzwura-nɣ. Ɣmklli inna i Ibrahim: S tarwa-nk a s rad barkɣ kullu mddn n ddunit. Ɣmkad a s iẓli Ṛebbi axddam-ns Yasuɛ, yazn-t-id s darun, bac a tzwurm kwnni ibark-kn. Iswrri-d kud yan giwn zɣ iɣarasn uxcnin lli ɣ a tidum. Sul a isawal Buṭrus d Yuḥenna i mddn-an, s d-uckan inmɣurn n tgmmi n Ṛebbi. Imun-d dids lqebṭan n imxzniyn n tgmmi n Ṛebbi, ula kra n isaduqiyn. Ṭiyr-asn bahra f irqqasn, acku ar ttberraḥn i mddn, ar asn-ttinin iẓḍarn a d-nkrn zɣ lmut f ssibt n ma d-inkr Yasuɛ. Ackin-d amẓn-tn, gn-tn-in ɣ lḥbs, a-n ɣin qqaman ar ṣṣbaḥ, acku yaɣ uzal. Imma willi sflidnin i wawal n Ṛebbi, iggut gisn ma yumnn ɣ tassaɛt-an. Ar ttigatn imumnn, aylliɣ illa ma ittggan 5000 n yan. Ndid azkka, munn-d imɣarn n lmḥkama ɣ Urucalim, ntni d imɣarn n tmazirt, d imslmdn n ccraɛ. Yili didsn unmɣur ihiyyan n tgmmi n Ṛebbi, ism-ns Ḥanan. Yili Qayafa d Yuḥenna d Iskandar, d wiyyaḍ n ayt unmɣur n tgmmi n Ṛebbi. Awin-d irqqasn sbiddn-tn ɣ lgddam-nsn. Sqsan-tn: Man taḥkimt a s tskrm ɣayad? S ism n mi a s-t-tskrm? Iɛmmr Buṭrus s Rruḥ Lqudus, yini-asn: Wa inmɣar n lmḥkama, d imɣarn n tmazirt, iɣ aɣ-tsqsam ɣassad f ufulki lli ittyawskarn i yan ukucam, ula f mamnk a s ijji. Iqqan-kwn-d a tissanm mayad, kunni wala kullu ayt Ṛebbi. Ibidd urgaz-ad ɣ lgddam-nnun, ijji, idus, s tḥkimt lli illan s ism n Yasuɛ Lmasiḥ gu Nnaṣira. A t igan d walli tnɣam kunni f uggjdi, issnkr-t-id Ṛebbi zɣ lmut. Nttan a f ittyara ɣ warra n Ṛebbi: Aẓru lli n tluḥm kunni a ibnnayn, nttan a iwrrin iga ixf n uwẓu. Ur iẓḍar yan a injm zɣ lhalak, abla srs nttan. Acku ur illi ɣ ddu ignwan kra n ism yaḍni ifka-t Ṛebbi ma s a ittnjam bnadm. Lliɣ ẓran mamnk a izɛm Buṭrus d Yuḥenna, iḍr-asn lɛjb. Acku ssnn is gan ɣir zund mddn yaḍni, ur bahra ɣrin. Fhmn ɣakudan is ttin kkan ar ttmunun d Yasuɛ. Walaynni ur darsn ma ttinin, acku ẓran argaz lli ijjin ibidd didsn. Ssufɣn-tn ilmma zɣ uḥanu n lmḥkama, smmqsan ingrat-sn: Ma ra nskr i mddn-ad? Hati kullu imzdɣn n Urucalim ssnn is ttyawskar yat lmuɛjizt imqqurn f ufus-nsn. Ur nẓḍar a nini ur tlli. Walaynni ixṣṣa a ur izayd ɣayad ɣ dar mddn s uggar. Ra tn nssiwd bac a ur sul sawaln i yan s ism n Yasuɛ. Ɣrn-asn ilmma s darsn, inin-asn: A ur sul tsawalm wala da tsslmadm s ism n Yasuɛ. Irar-asn Buṭrus d Yuḥenna: Iniyat kunni, ma ifulkin ɣ dar Ṛebbi? Izd a nskar s wawal-nnun, niɣd s wawal n Ṛebbi? Acku ur nẓḍar a nfssa f ma nẓra wala ma mmi nsfld. Zaydn imɣarn ar tn-ttheddidn, rẓmn-as ilmma, acku ur ufin ma s a fll-asn ttḥkamn. D mddn kullutn ar ttalɣn Ṛebbi f ma ijran. Argaz lli ijjin s lmuɛjizt-ad, illa dars uggar n 40 n usggas.